जय सेवालाल, गोर भाईन से राम राम। मतमा जादव सीनू नायक महाराज, बिचकुंदा, भद्राल तांडा, कामारेड्डी जिल्ला, तेलंगाणा मा श्री जगदम्बा देवी सेवालाल महाराजेर मंदिर कुंदा मेलेचा। हमार मंदिरेती एक नानकी संदेश। हरेक मार भाई भीयावुंदेन, गोर समाजेर, कोर समाजेर प्रति एक मनक्यावुंदेन अडवान्स गा महाशिवरात्रिर శుభాకాంక్షలు, हैप्पी महाशिवरात्रि। हनुच अडवान्स गा सेवालाल महाराजेर जयंतीर भी శుభాకాంక్షలు, हैप्पी सेवालाल महाराजेर जयंती। तो शिवरात्रि अन सेवालाल महाराजेर जयंती एकच दाड़ आरी छ। हनु कनाई कोनी आयी ती, घण दाड़ेर पच सेवालाल महाराजेर जयंती जकोन न शिवरात्रि दाड़ आरी छ। तो पेना केतेर छ येती नांग से भगवान एकच। सेवालाल महाराज अन शंकर भगवान अजी राम, ये से एकच रच करन केतातण। तो सेवालाल महाराजेर जयंतीर दाड़ शिवरात्रि आरी छ करन, तो देखो। तो ये शिवरात्रि ती आपण गोरमाटी में एक स्पेशल रच, कांई करन कतो, सेवालाल महाराजेर दीक्षा काढमेलो तो आपण रामराव महाराज। आपण गुरु भगवान हेतो, जिंदा भगवान, कोई वळखे, कोई वळखे कोनी। तो रामराव महाराज सेवालाल महाराज दीक्षा काढे, प्रेम सिंह महाराज दीक्षा भी आन लेले ताणी नाय। प्रेम सिंह महाराज दीक्षा गुरु करन केताणी कच, तो दीक्षा गुरु प्रेम सिंह महाराज भी एवढी कोतापल्ली ती भारी रैली ले जावच, पादयात्रा ले जावच पौरागड़ेन। तो ये पादयात्रा न उगादी ती कांई रच, तमने से अपडेट कराचा हम। पण न सेवालाल महाराज जयंतीर दाड़ सेवालाल दीक्षा आरो छ, जेर सारू तम से वेन ये दीक्षा घालणो, घरेन एक मनक्या तर घालणो, ई घणो मोटो विचार छ। रामराव बापू से केमेलो तो, कोई माने कोई न माने, आंग घणो मोटो काळ आयेवाळो छ। ए काळेन, संकटेन दूर हटाणो करन कतो एकज एक आपण सेवालाल महाराज, जगदम्बा याडी। आपण सेवालाल महाराज जगदम्बा याडीरज पुजारी हेतो। तो सेवालाल महाराज जगदम्बान प्रसन्न करताणी न, याडीर बोलेन चालताणी न, आज अवडा मोटो महान, आंगेर कांई हकीकत छ जकोन न से केगो जकोन महान भगवान सेवालाल महाराज छ। जेर सारू आपण सेवालाल महाराजेर दीक्षा करणो। सेवालाल महाराजेर दीक्षार कपड़ा तमने सेन मालम वेणो, गुलाबी कलर झिगला रच, ऊपर शर्ट, अन धोळ लुंगी रेद, पैंट रेद, अन धोळ दस्ती करवाता। तो ई सेवालाल महाराजेर दीक्षा, केसुला नै मोराय करन केगो तो सेवालाल महाराज। तो ऊच केसुलारो रंग, तमने से मालम छ केसुलार रंग कुणसो रच को, केसुलार रंग गुलाबी कलर रच। तो ई केसुलार रंगेर, नै मोराय केगो जु, आपण अब ये सेवालाल महाराजेर दीक्षा घाले ताणी न श्री राम नवमीन घणो मोटो जात्रा भरावच पौरागड़ेर माई। तो देखो, आपणे रामेती संबंध छ, शंकर भगवानेती संबंध छ, हरेक भगवानेती आपणेन, एवढी बालाजी भगवान, हाथीराम महाराज तमने से मालम छ। तो हरेक भगवानेती आपणेन संबंध छ, जेर सारू आपण जात घण मोट छ। तो आपण जाते भी दुसरे कोरी कोर उंदेर करे पण पॉलिटिकल करेर कोनी। तो देखो, बोर गुरीची बातें भी करेर कोनी पॉलिटिकल बारे में। तो आपण सेवालाल महाराजेर कुळेर छा जेर सारू, आपण भगवान छा जेर सारू, सेवालाल महाराजेर दीक्षा तम से वेन घालो। अन सेवालाल महाराजेर दीक्षा श्री राम नवमीर दाड़ पौरागड़ेर माई कांडू केरो। श्री राम नवमीन आइस करन कतो, नवमीर दाड़ परभाती 4-5 बजे ती से दीक्षा काढत ने तो रामराव बापू, पौरागड़ेर माई महाभोग लागच, रामेर पालकी हलावच। तो देखो, आपण रामराव बापू से अवडा मोटो करगो, रामराव बापू रेद, परशुराम महाराज रेद, रतन सिंह महाराज रेद, सुकालाल, जेतालाल, ये से कुळेर छ जेर सारू, तमने से, ये से आपणेन ई करगे छ, आपणेन से जगागे, जेर सारू उंदुर वाते मा, उंदुर बोले मा चालते हुए आपण आंग जाणो। तो सेवालाल महाराजेर दीक्षा महाशिवरात्रि ती श्री रामनवमी 41 दाड़। तम ई ऊ से गणेर कांई जरूरत छेनी, सिंपल गा तम गणन भी देख लो, 41 दाड़ वच। अवडा मोटो दीक्षा कुणसी भी छ कांई करन कतो, आपण सेवालाल महाराजेर एकच दीक्षा रच। अब दुसरे दीक्षा, ई दाड़, ऊ दाड़, आचो दाड़, भला दाड़ देखन घालच, पणन आपणे दीक्षा हनु कांई छेनी, श्री रामनवमी जकोन दीक्षा काढणो, अन महाशिवरात्रि जकोन दीक्षा घालणो। तो अब शिवरात्रि अन सेवालाल जयंती एक दाड़ आरी जेर सारू घणो आचो दाड़ छ। घरेन एक मनक्या सेवालाल महाराजेर दीक्षा घालणो। थोड़सेक मनक्या कांई करे छ, दीक्षा घालणो, हाँ, घालणो, पणन इदा अनुसार नियम निबंधना रच से। परभाती 4 बजे उठणो, 3-4 बजे उठताणी हंगोळी पाणी करन, आरती करणो, अजी कांई करन कतो गुड़ी माई एक टाइम खाणो। कदी फळार करे रतो, कोई काम धंधो करेवाळे, कदी गुड़ी बेसन हात टांग धोताणी खाणो। पछी केवड़ी चालते चालते रनिंगे पर, कतको कारे पर, जीपे पर, बसे पर बैठे बैठे हनु भी नहीं खाणो कुणसी फळार। तम आचो हात टांग धोले ताणी गुड़ीन कुणसी फळार करणो, अन एक टाइम धान खायेरो दीक्षा कुणसो रच करन कतो आपण सेवालाल महाराजेरच दीक्षा रच। दुसरे दीक्षार माई कोई टिफिन करच, कोई नाश्ता करच, कोई उपमा, रवा, कांई कांई को खाऊ करच, पण आपण सेवालाल महाराज दीक्षार माई हनु रेनी। खाली धान एक टाइम खायेरो, धान रेद, बाटी रेद। कुणसी फळार, फळफूल, केळा, अंगूर, सेपे, अनार, ये कुणसी भी, काजू, बादाम, ये कुणसी भी फळफूल देखो न कनाई भी आपण एक टाइम खाये सारू। तो आपण टिफिन बिफिन नाश्ता माश्ता करेर आपण दीक्षा कोनी। एवढा मोटो दीक्षा छ, रामराव बापू आपण काढताणी न, आपण घणा लेले नाय छ, आपणे जात ढिलो ढिलो सदररी छ, अजी घण सदरेवाचा। जो सेवालाल बोले माई, सेवालाल महाराज बोले माई रिये, उंदुर बालेन कोनी धक्को लागिये। रामराव बापू सदा केगो, सेवालाल महाराज भी केगो छ, से केगो जको आंगेर हकीकत, लास्ट ऊपर जको न 12 कोसेन एक दिवो रे जाय। करन कतो देखो, आज सेवालाल महाराजेर बारे में प्रचार करतो, यो सेवालाल महाराज हनु हेतो करन के जान न, सेवालाल महाराजेर माई, वोरज अवतारेर माई, वोरज अवतारे ती पैदा हुयो जको रामराव महाराज आज सारी आपणेर देशेन सदारगो, टांडे टांडेन गुड़ी भंदागो। आज गुड़ी छेई जको टांडो कती भी छेई। कतको लार अब बापून भूल ताणी न बापून भरोसो कोनी कीदे जकोन वो तांडेर माई गुड़ी छेई, पणन हर एक तांडेर माई गुड़ी छ। जकोन गुड़ी करन कतो मंदिर, जगदम्बा याडी सेवालाल महाराजेर मंदिर। जो तांडेर माई मंदिर छ, ऊ तांडो आज सदरगो छ। जेर सारू अजी आपण सदरणो। सेवालाल महाराजेर दीक्षा म 10 वरस घालो, म 20 वरस घालो, म 5 वरस घालो, म अतरा वरस घालो, पछ म घालो जेर पछ मन इदे आचो हेगो, म सदरगो। पण अतरा दाड़ कंप्लीट हेगे, म अतरा वरस, अब म घालूनी। हनु कांई छेई, मार बेटार पाळी देखरो। तार बेटा खावच जकोन तार पेटे माई आयेनी। हाँ, तू अतरा वरस तू घाल लिदो हेगी, पण तू अतरा वरस खाले ताणी गच्चप रे जाणू। अजी आंग कसेन खारो छी दाड़ी दाड़ी। हनु भी क्वेश्चन घालेवाळ रच। जेर सारू तम कतरा भगवानेर नाम लिये, जतरा आपणे आचोच हुये। हाँ, अजी कांई छ करन कतो आपण कती रोडे पर एवढे एवढे से चालू कराचा, जाऊ कराचा, आचो भला से हेव कराचा, तो पाने आड़ पान बचाये करन केगो छ सेवाभाया। जो रामराव बापू, सेवालाल महाराज, जगदम्बा याडीर बोलेर माई रिये जको मनक्या, उंदुर बालेन भी धोको लागेनी। तो हनुच मार नाम जादव सीनू नायक महाराज, मार 7 टीवी गोर बंजारा। तो म एक नानक्या सो पुजारी। आपण मंदिरेमा रामराव बापू हातेती बेटी छ जकोन मूर्ति छ, याडी जगदम्बा पौरागड़ेती छ, बापू देमेलो तो। हनुच आपण 7 टीवी गोर बंजारा भी म से तमने से अपडेट से देव करू छु, तम से देखते रहो 7 टीवी गोर बंजारा। पण न सेवालाल महाराजेर दीक्षा मात्र हरेक मनक्या घालणो, महाशिवरात्रि ती लेताणी न रामनवमी लगा। धन्यवाद। हनुच देखते रहो 7 टीवी गोर बंजारा। जय सेवा।